Амар мэндэ, хүндэтэ уншагшад! Могойтын аймагай Норпол Очировай нэрэмжэтэ номой сан манай омогорхол Норпол Аюшеевичэй 90 жэлэй ойдо зорюулан хоёрдохи бүлэг хөөрөө эмхидхэнэ. Буряад уран зохёолой, хэлэ бэшэгэй, илангаяа оршуулгын хэрэгэй хүгжэлтэдэ ехэ хубитаяа оруулһан, эли тодо нүлөө үзүүлһэн хүнэй нэгэн Норпол Очиров болоно. Гэхэ зуураа Норпол Аюшеевич гээшэ гадаада, дотоодошье шэнжэ түхэлөөрөө, абари зангаараа, ажабайдалай хараса хандасаараа ёһоорол гэхэ гү, али үнэхөөрөө буряад-монгол хүн байһан. Энэ талань юунһээшье сэнтэй. Очирова Балма Аюшеевна дүү басаганиинь иигэжэ бэшэнэ: «Бидэ Норпол ахайһаа жэшээ абадаг байгаабди. Юундэб гэхэдэ, манай аха бэлиг ехэтэй байһан. Ямаршье юумэндэ тэгшэ бэрхэ, ехэ эрдэмтэн болоһониинь өөрынь хүсэн, өөрынь ажал». Элитэ уран зохёолшо Баатар Шагдаров Норпол Аюшеевич тухай иигэжэ һанана: «Абари зангынь мүн лэ талын малша буряад-монголой жэнхэни һайхан шэнжэтэй һэн. Түбшэн даруу, эелдэр налгай, угзага арзагагүй, нэгэ жэгтэ, хөөрөөшэ, зугааша, зүгтөө шиидэмгэй, өөрын оншотой дотортой байһан. Зоной дунда ябахадаа, хүнэй наһа зиндаа, тушаал балай илгажа, хүгэдэжэ, дохижо байдаггүй. Зүгтөө ямаршье хүндэ хүн ёһоор хандадаг байгаа. Үнэндөө хара борогүй дотортой хүн гээшэ һэн ха. Тиимэ бэшэ һаа, үни заяанда элдэб нэрэ зэргэдэ, шан хайрада, хүндэ ямбада хүртөөд, дүтэлшэгүй дээгүүр хүн ябаха байгаа». Монгол гүрэнэй оршуулагша Хас-Баатарын Мэргэн иигэжэ бэшэнэ: «Бидэ 1975 оной сентябрь һарада нэгэдэхи группын монгол оюутан Москва хотын литературна институдта һуража байхадаа, түрүүшынхиеэ Норпол Аюшеевичтэй танилсаабди. Тэрэ гэһээр 5 жэлэй туршада Норпол Очиров өөһэдын үхибүүндэл бидэниие дүнгэжэ, заажа, һургажа ябаа». Уран зохёолшо, оршуулагша, Норпол Очировһоо наһаар холо дүүшье һаа, тэрээнтэй гушаад жэлэй туршада ганзага нэгэдээд, нүхэсэжэ ябаһан Бата-Жаргал Гармажапов иигэжэ хөөрэнэ: «Аха нүхэрнай абьяас ехэтэй бэлигтэн, гүн ухаанай нарин нягта һудал бариһан хүн байһан. Өөрыгөө ехээр анхардаггүй, зоной дунда зохёолшон гэжэ алдаршахын хойноһоо бэеэ зобоодоггүй хүнэй нэгэн бэлэй». Ажалай ветеран, Росси гүрэнэй хүдөө ажахын габьяата ажалшан, нютаг хүбүүн Владимир Рабданович Рабданов иигэжэ хөөрэһэн байна: «Би Могойтын аймагай Догой нютагта түрэһэнби. Тиимэһээ Догойһоо гараһан эрдэмтэ зониие, ажал хэрэгтээ амжалта туйлаһан зониие һайн мэдэхэ байнаб. Тэдэнэй тоодо Ошорой Норпол болоно. Эхин һургуулида һурахадамнай Дугарма Гомбоевна багшамнай хэлэдэг байгаа: үхибүүд, һайнаар һурагты, тиигэбэл 10-дахи класс дүүргээд, дээдэ һургуулида орохот. Һайнаар номоо үзэдэг байһан Тагарай Зандраа ба Ошорой Норпол Иркутскда, Улаан-Үдэдэ һуранад. Таанад тэдээндэл адли томонууд городуудаар һураха зон болохот. Тиигэжэ бага наһандаа ехэ эрдэм хэхэ гээшэ һайн наһанай хэрэг гэжэ ойлгоһон байнабди. Эдэ зоной, тэдэнэй тоодо Ошорой Норполой жэшээ тэрэ үеын Догойн олон үхибүүдтэ туһа болон эрмэлзэлгэ эрдэм хэхэдэмнай ехэ хэрэгтэй байгаа». Иимэ һайхан үгэнүүдээр түрэл гаралынь, нютаг зониинь Норпол Аюшеевич Очировые һанажа байхадань, сэдьхэлдэмнай омогорхол түрэнэ.